Казарма палаткаяс, полевӧй кухня, мытшӧдъяс визь, лыйсян рубеж, автомат да весиг дронъяс — ставыс дась, медым ныв-зон вермисны видлыны ассьыныс вынсӧ да босьтны выль тӧдӧм-кужӧмъяс. Коми, Петербург да Самарскӧй обласьтысь велӧдчысьяс, кадет да юнармеецъяс локтісны Ухтаӧ, медым пырӧдчыны военнӧй полевӧй слётӧ. Тані найӧ восьлалӧны миян земляк Анатолий Хлобыстовлӧн ордымӧд. Мы начинали совместно вместе с ним и инструкторами, которые сегодня здесь находятся. Анатолий, ме да инструкторъяс, кодъяс талун тшӧтш пырӧдчӧны слётӧ, ӧтвылысь босьтчылім тайӧ уджас. Сэки ми медводдзаысь татчӧ чукӧртчим. Но та вылӧ видзӧдтӧг ставыс артмис. Слётыс нюжаліс сӧмын куим лун. Унатор миян эз на вӧв. И Анатолий сэк нин петкӧдліс асьсӧ кыдзи бур командир. А ӧд сылы вӧлі сӧмын на 16 арӧс. И сійӧ кадсянь быд полевӧй лагерь дырйи ми велӧдчим и ӧні юксям опытӧн ныв-зонкӧд. «Войвыв рубеж» военнӧй полевӧй слёт мунӧ ӧкмыс лун. Том боецъясӧс, кыдзи армияын, ыстӧны караулӧ. Быд здукӧ вермасны кыпӧдны тревога серти, медым дорйысьны вӧрӧгысь. Федерация инструкторъяс нуӧдӧны курсъяс медводдза военнӧй подготовка серти. Велӧдӧны лыйсьыны, чукӧртны да разьны автомат. К стрельбе приступить. Пли! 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 Нӧшта том войтыр велӧдчӧны веськӧдлыны дронъясӧн, венны мытшӧдъяс визь, сетны тыш-кось шӧрын ранитчӧм боецъяслы медводдза отсӧг. Тӧдмалӧны, кыдзи кольны ловйӧн ӧткӧн вӧрын. Коми Республикаса Герой Анатолий Хлобыстов нима военнӧй-тактическӧй ворсӧмъяслӧн федерацияысь инструкторъяс зілисны сетны челядьлы и мыйкӧ ыджыдджыктор. Работа команды. Медшӧрыс — дисциплина да кужны ӧтвылысь уджавны. Бойцов, если честно, я учу. Ме ышӧда ныв-зонӧс лоны повтӧмӧн да кутчысьны дисциплинаӧ. Ӧд кызвын зонмыс мунасны служитны армияӧ, а кодкӧ окотитасны пырны велӧдчыны военнӧй институтӧ. Налы колӧ та кежлӧ лоны дасьӧн. Кужны ӧтвылысь уджавны да не повны сьӧкыдлунысь — со тайӧ медшӧрыс, мый сулалӧ Анатолий Хлобыстовлысь уджсӧ водзӧ нуӧдысьяс водзын. «Войвыв рубеж» — тайӧ миян геройӧс казьтылӧм, коді повтӧг тышкасис вӧрӧгкӧд да сетіс олӧмсӧ Россиялӧн аскиа лун вӧсна. Дело Анатолия живёт. Анатолийлӧн уджыс олӧ, и тайӧ зэв бур. Сійӧ пуктіс татчӧ ассьыс ловсӧ, ми пыр кутам сійӧс казьтывлыны. Ставныд ті ӧнія челядь пример, и буретш Анатолийлӧн подвиг вылӧ подулъяссӧ ми кутам быдтыны том войтырӧс. Вы должны быть похожи. Тіянлы колӧ лоны кыдзи Анатолий. Ті кывзінныд, мый сы йылысь талун висьталісны, кодӧн сійӧ вӧлі. Ме кӧсъя, медым ті тшӧтш вӧлінныд Анатолий кодь. И ог сӧмын кӧсйы, а тӧда, мый ті сэтшӧмӧн лоанныд. Коми Республикаса медводдза Герой Анатолий Хлобыстовӧс казьтылана ыджыд военнӧй полевӧй слёт котыртісны президентлӧн грант весьтӧ. Ассьыс пайсӧ пуктіс и Коми Республикаса Юралысь. Июль тӧлысся слёт бӧрын сентябрь нин том боецъяс кутасны водзӧ босьтны выль тӧдӧмъяс да бурмӧдны найӧс полигон ветлігӧн. А во мысти нин бара на чукӧртчасны татчӧ, медым петкӧдлыны, мый найӧ кужӧны. Александра Терентьева, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.